Amazing work among us. Hüyange tenyih tao ütinglak-e tenang moilan tangme Kahwang moimanpu omlak. And this is the time that we are going to pray for our all subscribers and all the comments, those who are sending to us. Tenyih-a taowe hatüo aoye temante comment ne meng, comments ne phapalan hüyange, and your subscriber lan jingne teme yoppe tamnang. And this is the time that every day we will come live and we will pray for all our subscribers and their families and their problems. Hüyange hatüo hipak temi-a, üjang ngohnang hüyange temi-a hipak phei me, aope temi-a live te taiga, live te taipu hipak me temi jing followers hüyange YouTuber, hatüo subscriber lante hüyange hatüo kia me. Aoshinne prayer request send ne meng-o, hatüo te hipak phei me temi yoppe jamlak she tainang. So before entering to our topic, we will all pray together. Üwangne temi topic te man ongpa, üwangne ükong man wangpa teman-e yoppha. Let's prepare our heart today. Tüokhei temi-a teman moilan-e mongjang eppu phei, mongjang temtapu phei teman. And say to the Lord, "God, talk to me today." Hüyange teman-e Kahwang tenyih-a nange üte ngaopha. When I join this live prayer meeting, Lord, you transform my life and touch my life. Hüyange aope hatüo live prayer me join yape hatüo live me joinpu me, yano leijeipu yong japa ngaine tampha she. Ülam ja mepa, ülam ja mepa tao leijeipu tampha she hatüo ke Kahwang te yop. God, today you do something amazing in my life. Hüyange, o Kahwang nange tenyih-a nange yan jing ülam ja nange linge tampha she hatüo ke, ya. Let's prepare our heart and begin to pray. Tüokhei moilan-e mongjang temtapu phei moilan yoppha. I believe God is going to talk to you today. Tao ütinglak-e tenang Kahwange nang üyin te. And I believe Holy Spirit going to touch you. Hüyange Kahwang yaha üjao-a nang te jing. And it's going to be a very amazing hour of the prayer. Hüyange hatüo hipak-a moilan jingne yoppe kümpu hipak ne moiman taopu hours ne menglak she tainang. Amen, amen. And we are going to pray for all the people, those who are coming in our comment live section, and we believe God going to talk to you. Hüyange tenyih tao hatüo kia tao temi-a hipak phei me hatüo YouTube me live me hatüo kia comments pheipalan jingne tenyih-a hatüo kia yoppe tamlak she tainang. Let's begin to pray. Moilan jam yoppha. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आज परमेश्वर आप हमारे हृदयों को तैयार करें, परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह। आज प्रभु आप हमारे मनों को तैयार करें, परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह। कि परमेश्वर, जब हम परमेश्वर आपकी सानिध्य में आते हैं, परमेश्वर, whenever we coming in your presence, oh God, Lord, you talk to us, Lord, hallelujah. And so today, Lord, we believe those who are in the suffering, oh God, today those who are in the depression, oh God, today they are in many kind of a problems, oh God, we believe you are going to solve all the problems, oh God, we believe you are going to do amazing work among our midst, hallelujah. पवित्र आत्मा, हम प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, as Lord, we are going to share the word of God. We believe the word of God is alive and that's going to be touched their life, hallelujah. Today, Lord, we are going to pray for our all people, hallelujah. Those who are sending prayer requests, Lord, today we believe they are going to see mighty miracle of God, hallelujah. आज परमेश्वर वो आपके बड़े कामों को देखने जा रहे हैं, परमेश्वर। आज वो, परमेश्वर, आपके बड़े नाम को सुनने जा रहे हैं, परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। हम विश्वास करते हैं, परमेश्वर, आपके नाम में वो ताकत है, परमेश्वर, आपके नाम में वो सामर्थ है, परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। प्रभु, आप सामने बैठे लोगों को छू रहे हैं, परमेश्वर, और हम विश्वास करते हैं, परमेश्वर, when we are going to learn from your word, Lord, we believe your word of God has a power, oh God, Lord Jesus. Today, Lord, I can't give them something, but I can give them something that is more powerful, hallelujah, that is our Jesus, hallelujah. Today we believe, hallelujah, that's going to be a very amazing service, oh Lord, hallelujah. As we are going to pray, Lord, we believe you are going to open the bindings of the people, hallelujah. They are going to be delivered, oh God, hallelujah. They are going to be touched, hallelujah. We believe, hallelujah. प्रभु, हम विश्वास करते हैं, today when we going to learn from your word and we going to pray in the last, Lord, you going to do something amazing about our midst. Amen. Amen. Amen, amen. So today something the Lord has delivered in my heart and I will speak very short the word of God and we will begin to pray. Tenyih-a Kahwange hanghipa mongjang me henge, hatüo kia ngaolak jingne teme pei, hatüo Kahwange ngaopu ngao hatüo ponge tamyange moilan jam yoplak. Money I can't give you. Tao shing hei ngene numante pha yoklak. Gold I can't give you. Tao numante hatüo hon hei kam tao ya she tao. But today I can give you something who can solve all your problems. Hüyangpoi tenyih tao numante ülam ja tao hatüo, aohe hatüo problem üshei solve tamlak, hatüo tao numante hatüo pha ho tainang. If that person comes in your life, he's enough for everything. Hatüo kahta nang üyin te hatüo kahta peipu ne meng kema, hatüo hei nang jingne wangpu ngohnang. He's enough for your weakness. I hei wangpu ngohnang, nang shaoshipu nang ye wangpu nui jingne. He's enough for your future. I hei wangpu ngohnang, nang future nang saut mo. He's enough for your daily family problems. Hüyange i hei nang jingne wangpu hei, i jingne i hei nang jingne wangpu hei ngohnang, noksa me hangi problems pa ya koi noksa me sang si a sangne tao hatüo book lampu lai a phong lam hatüo chapter 3 tao hatüo ya pa nang. Here we seen that man of God Peter and that here John, they are going for the prayer. Teman hatüo Acts chapter me lai 1 te teman ngi nang hatüo na khum jing te peipu. Teman hatüo ngi nang. Aope hatüo ya phei pa ja pu na mu phei te ngohpu ya phei pa ja i hatüo khum jing sa ta tan song sutpu teman ngi nang. That he may beg from the people. Yang a ka da lan ha da ka da si sa ma ha da ya pai ja ba ha yu ba na sut da tam bu ta tan song ma sut da tam bu teman ngi. So that was true. He have one weakness that he Ma yi wang ma i ya pai ba ja na miang bu ha da pu na mu pai ba na pu ba ha da yi wang bu ngo yang. And others was taking advantage of his weakness. Yang a lo ka da lan ba i ya pai ba ngo others na miang yang i da yong a ha da ki chun bu teman ngi nang. They keeping in front of the temple that he can earn. Yang a i ya ha da ba ya pai ba ja ka da lan na ha da khum jing ta tan song da pa yang, pa yang a i ya ka da lan tang ma ha yu na tam bu ha da teman ngi nang i ya ngan sai bu teman. His difficulties of life. Tok pai mo ha da ki bu yong nyao le bu ni ni nyai bu teman ha da ki. But it's very hard to find a person can understand your heart. Yang bu ha da ma noi yong wan nang au hi nang jeng sing ok a jeng sing ok bu ha da ka da ting ba tau lak yong a teman da wan nang. To solve that problem, we go different different places, different different pastor, different different prayer centers. Ha da problem nang a solve meng lak jing ne ha da nang ma bu sang si a sai lan na tam lak jia si ne sa nang a kan phe da tai nang. Yo bu kan ding da niang a kan phe ba nang sang si nang sau shi bu lan ya si ne. Yang a tau bu to loi ma ya si ne nang kem nang. But I want to tell you, you need a one person in your life. Yang bu ha da ma tau i hu ba nang jing na ka da si ja hai nang jing na wang pong wa nang. I believe many weakness of your life, God is going to remove today. Au a ting lak a te nang te ni nang ma yi wang bu kong kam bu nang ma bu sang si nang ma bu yi wang yi ngoi bu a sai Kawang pa yang a nang ma. Amen. Hallelujah. I believe God talking to me. Till now, you are going for your prayer to other people. Pray for me. Pray for me. God want that you may pray for the people. Yang a te ni nang a yo pa tam ku a jing na yo pa tam ba a jing na yo pa tam ba sa nang a he pak fe man nang a prayer request sa na ngo ba te ni ma pa ya nang a ka da lan jing na yo pa tam lak he pak nang. God building your faith. Kawang a nang a ting lak bu lu a ling a tam nang. Pray with the tears to the Lord. Te ni nang a Kawang bai jing a ja pa mu phi pha nang mu phi pha mu phi ngai nang a Kawang si so da pai da. Whatever problem comes in your life, hang yi ba problem hang yi ba sau shi bu sang si nang a yen da pai ngon nang gi. This comes that it may turn into testimony. Ha da pai bu nang a Kawang si so da pai i sa ki na man meng ya ki na nang pai bu nang da pai bu. So what happened? He have a weakness. People put him before the temple and he begged to the people. Yang i hang yi ngai bu si i yi wang bu ha da i ma yi wang bu ya pai ba ja na meng bu jing ne i ka da lan na i ma lan si yong advantage ya a ha da kia. Ta tan song ma khum jing ta tan song ma i so da tam ha yu na tam. So when he seen Peter, Au ba ha da ya pai ba ja ha da Peter ni ya bai. He looked to him expecting something to get back from him. Yang ha da ba ya pai ba ja yong mong ham bu pai ha da Peter si ta da yong ngan lai bu teman ngi nang. But do you know what they spoke? Yang bu hang i bu si ha da Peter a i da hang i chan i bu si. They said, "Look at unto me." Ha da Peter yang ki a da lai pa. Why? They are so beautiful. Hang ne i ya yong nau si mai bu jing ne nau ya mai bu jing ne. Today we are not so beautiful, that's true. Te ni ya tu mi ya tu ma na yo. Ni ngo nang ki ha da da ya pa nang nang yong da sa. Ni ngo nang ki ha da da ya pa nang nang yong da sa. Jesus Christ Nazareth man man nang yong da sa ha da ya pai ba ja ha da Peter ngau ni na. What I have, I give to you today. Tau kai tau a ma hang yi ngo tau te ni nang ya pa nang da pa nang. Remember that Jesus is enough. Tau kai ha da Jesus Christ a nang jing na hai wang pong nang. That Jesus is enough. Ha da Jesus Christ a hai nang jing na wang pong hai nang. I believe that Jesus is enough for your problems. Tau kai tau teng la ka te nang ha da Jesus Christ a hai nang jing na ha da problem a sai sang si a sai ya te ra ka Jesus Christ a hai nang. How much bigger problem it is. Hang sina yong bu sang si na jia bu. Really, one time I can help you for the finance, whatever you need it, but later again it will come to you. Ating ngon nang hatüo wa tao ja, hipak ja jingna, nyi ja jingna tao nang da sing hei ngen na jam no. Hipak ja jingna tao nang da hanghi wongpong ne meng pha no ke yang wei hatüo hipak. He jingna tao Abraham ha kai da jambu. Kind of a help, a water bottle and some breads. Hanghi bu i da pha bu si, ayong bu hatüo lop an hei pei yang e, yang bottle ja hatüo pha bu ne. And she went in the wilderness. Hei yang e, hatüo pha ne, ying wang mong jiang da iman tai ma, i tai ma. The day coming where water finish, bread finish. Aowa hatüo nyi, i da pha bu hatüo hala kem an kem, an pei kem, yang yang kem ya pei. That much is only man's help for your life. Hatüo shin hei kahta, kahta da jam blak hei ngon nang. But who is your God? He's so powerful. Aohi shi nang jingna, aohi wong nang bu Kahwang shi hatüo Kahwang hei ngon nang. You know, when she expecting, keeping her child and crying another side. Hanghi shi aowa iya yong mong hangbo pei iya, i ha ye ma, alo kan ting ma ang yang i yong sap yang. Christ reached to her, what I want to tell you, and we're going to pray now. Tao kai hatüo ngao. Powerful. Tao kai Kahwang. Powerful. Tao kai Kahwang wong a, yelak pei i wong ho nang teman pei. If you, ngan ho nang. If you believe, nang ating lak pu hin ne meng kema. Pray with us. Tao kai nang teman pei yop kai. You will write down testimony to us. Tao kai nang nang saki nyan bu ok lak. Now, I remember some people, those who sent me recently comment, we are going to pray for them. Tao hipak fe me tao, tai tao nang yang, yop nang yang, bu sao tao hatüo. Aohi, ao sina hatüo comments me nyan hatüo, men atam tai tao bu hatüo. Hipak fe me comments ne meng bu tao hatüo, men atam nyan, i yang teman yop lak. And I believe that's going to be amazing. Yang hatüo, ating lak ka tai nang hatüo wa, moilan jingna mo he man bu, hipak ja ne meng lak. Today, I can give you something that is Jesus. Tenyih tao nang da, alam ja hei pha hu nang hatüo, Jesu Khrista nang ayan jingne hatüo, meng lak jingne tao hatüo hei pha. And believe He's enough. Tao kai nang ating lak pu pei, hatüo Jesu Khrista a jingne i ja hei yang sa hatüo nang ating lak pu pei nang ya. So wherever you are, nang ampu kan ting ma nang wei a wei. Whatever problem you are facing. Hanghipa problem, hanghipa sangsi nang ayan da face meng pei wei. Now lift up your hand and open your heart before the Lord. Tao kai nang yak hong yang nang Kahwang shi sao da nang mong jang epen nang shi sao. Khrista song da pei do, Jesu Khrista song. I'm going to pray. Tao nang jing yop. If God given someone name in my mind, I will pray for that too. Yang Kahwang a ada hanghi, aohi men i hatüo tao men i bu hatüo, Kahwang a hatüo men pha bu lan jing tao yop. Let's pray together that the Christ generation raise that who can believe Christ. Tao kai teman moilan hatüo kia, tenyih bu generation a teman hatüo ki bu generation me ngohlak ke je. Jesu Khrista ya yang a teman yonglak wongpong ne meng nang tao kai. Aohi, Jesu Khrista generation ne meng nang hatüo jing. Let's Northeast may see the revival. Tao kai teman na Northeast kahtalan teman na revival ba long ngilak jingne teman moilan yop. No more addictions. Teman na addiction hanghipa, yu yu lam addiction ne meng nang ki hatüo, sai tao ang tao lak kai sa ji tao hatüo, sai ma bu, ha ying ma bu, sai ma bu, the addiction ne meng bu tao sa ji hatüo men chun sa teman moilan Kahwang song sa teman. Hallelujah. Let's we begin prayer. Hallelujah. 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 प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर। प्रभु, right now we are praying for our northeastern part of India, Lord. हम प्रार्थना करते हैं ब्रदर मांटी के लिए, हालेलुया। प्रभु, as he sending lot of time to prayer request to us, Lord, प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम में, परमेश्वर, उनके परिवार के लिए हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, उनकी हर एक जरूरतों के लिए प्रार्थना करते हैं। प्रभु, हम विश्वास करते हैं, Lord, today I speak in the name of Jesus the Nazareth, हालेलुया। प्रभु, विश्वास करते हैं यीशु मसीह के नाम से, उनके जीवन की सारी समस्याएं यीशु के नाम में दूर हो रही है। प्रभु, हम प्यारी बहन के लिए, Lord, we know that she is depressed, Lord, we know that she is in a struggle, oh God. प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं उसके लिए परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। प्रभु, ये दुआ करते हैं परमेश्वर, प्रभु, आज परमेश्वर आपका हाथ परमेश्वर इसके जीवन में आ रहा है। Lord, we believe your mighty hand is coming over her life, Lord. We believe your mighty power of God is coming in her life, hallelujah. As she receive the word like Hagar, oh God, hallelujah. We believe you're going to provide for her and her children, oh God, hallelujah. And the Christ is enough for her life, hallelujah. She is not going to fall more, hallelujah. We believe in Jesus' mighty name, we are going to pray for Sister Alam, hallelujah. We pray for her, hallelujah. Whatever situation she cause pain, oh God, Lord, we do not know, Lord. Whatever situation she goes and she feel, Lord, she alone knows the pain, hallelujah. But you are the God who knows the heart, hallelujah. We believe you are the God who knows the heart of her, hallelujah. And Lord, right now when she is praying, Lord, she feel cry before you, Lord, you are hearing her cry, oh God, Lord. हम विश्वास करते हैं परमेश्वर, Lord, you are giving answer to her prayer. God, Lord Jesus. We believe this is the day that the transformation start to begin. Hallelujah. We believe this is the day the transformation started to begin in her life, in her family. Lord, हम प्रार्थना करते हैं, Lord, we watching the mighty revival coming over Dimapur. Hallelujah. Dimapur is going to be touched by the Spirit of the Lord. Hallelujah. Mighty miracles are going to be ahead. Hallelujah. Those who are believing till now, no eyes have seen, ear have heard, like the things are going to be. Lord, we pray for the Mon town to be revived in Jesus' mighty name. Lord, we watching the chains of the addictions are being break. In Jesus' mighty name, we declare together in one mind. Hallelujah. We declare together, Lord, hallelujah. Name, hallelujah. Your power of God is moving among our midst. Hallelujah. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, हमारा मोन टाउन में, हमारा वाकचिंग में परमेश्वर, और हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, सराउंडिंग मोकोकचुंग में. Hallelujah. We pray for all surrounding district of the northeastern part of India. Hallelujah. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, उनके ऊपर आपका हाथ होने के लिए प्रार्थना करते हैं परमेश्वर। विश्वास करते हैं परमेश्वर, आपका अनुग्रह, आपकी दया परमेश्वर उनके ऊपर बनी रहने के लिए प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। ये दुआ करते हैं परमेश्वर. Now we are praying in Jesus' mighty name and we believe, God, you're going to touch their life in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. My dear brother and sister, let's build the faith. Tüokhei moi lan ne hatüo, ting lak pu teman, üyan me hatüo build ne meng. I have 1000 testimony in my life. Ama ma bu hatüo testimony, tam hatüo sagi. Sorry, some network error coming. Hipak ütam she hatüo kia, shaji üphei awo ye nang a sa su hipak ütam o to phayangki. Hatüo ütam. Then I was left alone. Oba asa hatüo kia feel asa tao bu hipak ngai phei. I heard his voice. Hatüo hipak manak shi Kahwang ngaowang tao chayangki. And he built my life. Yange i pha ya üyan a lan a lung ta no a i ngong. If I say I came from a Brahmin background, Tao ibu ne mengkeme abo tao hatüo ücheng ibu ne mengkeme taowa Brahmin background pa bu nang. And Brahmin which is very impossible. Now you seen my wife, she's from the Nagaland and sitting with me. Hatüo yonge yok ya sa la impossible chang nang yo hatüo Brahmins kata cha hatüo Nagaland hatüo Konyak kata hatüo Sekoyak. And how God given us a reason that we are together now ministering to you. Hang kia Kahwang hatüo kia temi te hatüo epatam yang ministry leng chena Kahwang kasa mu yong lak chena hatüo ki bo hipak amai patam hatüo kia tenyih temi hatüo ki Kahwang kasa mu yong mana. Now every day we going to be live and we are going to pray for all our subscribers, all our comments, and you assure that single single comment we reading and praying. Yange tenyih me pha ya temi shaji live me hipak fe me live te tailak live me ausana comments pha yang ausana YouTube subscriber lan ngo subscriber family moi lan jingne yoplak. Single single lan che bo hatüo cha nu ye pen ba hatüo comments te temi-a reply ne meng nang yange temi chi ko lai nang. And you assure that we not just saying. Nyan yop nang ki shi bu san ne sop ye chi yang boy. Ni hatüo i nang i yo kaya teman Kahwang ang jing jam she teman hatüo bi tam ha. 2016, I received. Hi ngao me üte hatüo ki phayangki. Nang Nagaland te tailak northeast me nang Kahwang ngao sa ki pong tam lak she üte hatüo hi sa ki cha üte phayangki. I'm ministering in a very good place. Yange hatüo ministry leng hatüo nyuching yonge meibu nyuching hatüo ministry leng. Well settled life. Yonge settled hatüo yonge hatüo kia nyuching ümei comfort life me tao hatüo kia ministry leng wangki. I said, whenever I feel Nagaland name, I see lot of like non-veg and something, something. From being a Brahmin background, it's very hard. Abo Nagaland menchai, abo Nagaland menchai bu hipang me tao, me bu hatüo ki tai tao yangki Nagaland kata me bu i mana non-veg yang tao veg, yang tao Brahmin kata tao hang kia tao hatüo kia nyat oklak she yonge üte hatüo ki bu sangsi cha hatüo kia yonge nai bu nyam bu cha phayangki. But I said, God, if it thy will. Yang bu hatüo hipang me tao Kahwang nange mongpu ne mengkeme she hatüo ngao yang. I will left everything, but I will go behind your call. Tao kong kam bu tao to loi mai ya hatüo kia Kahwang tui leng bu tao hatüo Kahwang tui chong ang tao lak yange tao nang am bu kan tin nyik tao tao kan tin tailak shi. But when we share the vision, no one is ready to understand. I left alone that time. Abo, abo tao hatüo iya be hatüo vision hiang atao, te ibu hatüo teng Kahwang ngao bu hatüo se tao ngao bu hipang me awo teng yela. But I said, if God, you're willing, you told me you will do the miracle for my life. Abo hatüo hipang me tao, O Kahwang, nang üte nyinge tam, nang ütingme, nang üte ngaopu ne mengkeme, nang hei lingpha tokphei te awoiye woi, üte awoiye jamyapoi, nang hei, nang linglak wongpong toishao üyin jingne she tao Kahwang te hei phane phayangki. And that's true, very amazing story. We will share later that, but God given vision to her life. Hatüo hipang me Kahwang-o, hatüo vision phayangki. And it is about 5 year now our wedding happened. Hatüo yangphei me temi-a wangpeng nga shaji, wangpeng nga ngoi ngohnang shati, chingnyu yangphei. Whatever we are sharing you, whatever we are telling you, just not that we read somewhere and speaking. I given my time in the northeastern part of India, in the ground reality, and I come to understand we are preaching to you. Tüokhei taowa tenyih, taowa hanghe ngao, taowa hanghe i, hanghe temi-a Kahwang ngao me yaphan yange tao ngao. Hatüowa temi ngohnang. So this is the time for revival. Sheyange hatüo hipak-a nang jingne revival walung ngailak hipak ngohnang. May God bless you. Kahwang moimanpa.